Шумбратада, мокшень ломатть. Тячи топодсь 32 киза, кода монь эвондась семьяказе. Мзярда шачи од семьяка, эрь ломанць, мирдсь, рьвясь арси, а кие кудса кармай азоркс. Мон арсян, што азоркс улемс пяк и пяк стака, сяс мес сембе ответственность прай лангозт. Ну а тячиень илядти тинь няйсасть, мон прязон сотонь руця. Тя руцясь монь щавазень, минь муськ сонь тядязень арзяста. Руцясь пяк цебярь. Пряце ваймай, мзярда тонь прясот сотф тяфтама руця. Сон ляпоня. Аф и маряви даже, што прясот руця. Ну и тячиень шити мон луван теенть эрзянь писательть Николай Ишуткинонь пеетьфти, рахафты азксонц «Кие кудса азорсь». Конак Миколенди Шкайсь изь казе аф сере, аф келе. Сянкса макссь алянь оцю эрьге. Аф стак однястакиге панцесь стирень-авань мельге. Мархтост корхтамста палозь палсть сельмонза, кяденза эцекшнесть кутморямост. Сембода пяк кельгозень эчке аватнень. Сяс рьвянявок сявсь кенкшти аф тяльги. Ялганзонды пеедезь азозе: «Родоньконь-племаньконь, кле, карман цебярьгофтомонза, шумбралгофтомонза». Фкя-фкянь мельге ётнесть кизотне, а Миколь маряк изь сода сиредема, фалу атякшкаль. Васенда покодсь заводса, цехса аватнень пялешкаснон ётазень. Сяльде, кода цебярь рабкоронь, тердезь работама газетав. Тяни, арсесть ялганза, Миколь сетьми. Но сон тясонга ашезе када промозонц. Кирдсь кафта-колма кофт, а меле меки ушедозень сяка тевонзон. Сидеста сувсесь од машинистканятнень ширес. Виде, аванянь кельгомась изь шорсе эрь шинь тевонзон тиендемста. Кода корхнесь сонць, мазы стирьхне максихть теенза ваймонь вийхть. Мархтонза фкя кабинетс озафне нльне сельмот кайсесть лангозонза, кода вишкста сон сёрмады, кядец бта вай ланга моли. Тисы обедта инголе строчкань норманц и срхкай од материаланкса. Сельмонь каяй ялганза содазь, кодама материал мельге якай Миколь, аньцек исть кашторда. Вдь аф сембонди сафтоволь шиньгучкать якамс кержи шири, да и строчкань максома нормаське ламотненди изь пяшкодькшнев. А Миколень инголе кодамовок перяфкст ашельхть, ульсть аньцек аф топафтовикс мяльхть-арсемат. Курок, кода лац сёрмадыень, кемокстазь сонь отделонь вятикс. Макссть башка кабинет. Сядонга цебярьгодсь эряфоц. Тяни аванятне синць кармасть сашендома. Миколенди сувсесть цёратка кялень шовсема. Инь кувать кирнекшневсь тёзкац, Мушкин Миколь. Тонацка аванятнень кельгозень. Копордайхть-тиихть кафта Микольхне шапамняда, ладясазь ламбама эряфть колга корхнемаснон. Фкя отпусконц Конак Миколь ётафтозе санаторияса. Тоста самда меле ширезонза сувась Мушкин Миколь. Корхнембачк Миколь няфтсь фотография, коса вачкодефтель кафта аваня мархта кргань пяльцек ащезь. — Содак, кона эздост моннель, — кизефтезе Мушкинонь Миколь. — Кда содасак, ласькан сюлеканкса, а кда аф, то сави тейть молемс лавкав. Мярьк аф ламос арсемда азозе Мушкин фотографиянь ванондомста и эстакиге поладозе: «Тяса арсемска аш месть, кафцьке тоннет ульсть». Конак Миколень нльне кургоц панжевсь келеда келес. — А кода шарьхкодить? — Кода-кода. Кали мяневихть эздот стяда мяштенятне? — Эх, мунь кинь мархта спорямс, — эрьхтезе конянц Конак Миколь. Монь вастсон тонга тяфта тиелеть. И савсь Миколенди ласькомс сюлеканкса и азондомс, кода фкя пингть кельгсезень кафцьке аванятнень. Но мекольдень пингть Миколь ушедсь сидеста копоряма. Шурода весть куду сай кятавста. Кармась юкснемонза нльне алянь тевонцка. Маша рьвац васенда тянь лангс ванць суронь пачк. Кинь мархта аф уленди. Сяда тов, сяда пяк. Весть Миколь сась велянь ширде щаф майкаса. Омбоцеда тага тяфта. И авац шарьхкодсь: мирдец уленди лия авань пяле. Рьванц лаказевсть кяженза. Авась сон вии, кафта алянди аф сяськови. Колма идень шачфтомда меле нинге сяда пяк эчколгодсь, кода корхнихть, фкя потянц мархта прафттанза. Сяс Миколь и ворьготькшнесь эздонза. Весть кода бди ваймама шиня, мзярда рьвац шабанзон мархта туфоль раднянзон пяли, Миколь симондсь шабранц Егоронь ширеса. Симомс симсь, а Машань клоконза фалу ащесть сельминголенза. Сон арьсесь, коза кяшемс эздост. Колмоце цяркада меле кенярдьфста ювадсь: — Арьсефтине, тяни идефан! Егор, мзярс иземе пра, аре пялон, шашфтсаськ щамонь шкафть, аньцек тямак кизефне мезенди. Шашфтозь шкафть васенда фкя, сяльде омбоце ширде. Миколь весть варжазе, омбоцеда, тяльги или аф шкафть фталу. Сяльде пара мяльса азозе: — Вов тя ся, мезе эрявсь. Рьванц Миколь васьфтезе кяжиста, эсь прянь няезь. — Куваня каннетядязь шяйтаттне, варяв пря? Кудса ярхцамс аш мезьда. Эх, пинень шача, тага тетькоть! — рангозевсь Маша и, кода фалу, ласьксь моргав миленянкса. Мирдсь ся пингоня юркштадсь шкафть фталу и тоста ювади: — Эчке шовар улефтярят, няфтян тейть тюрема, юкстайть, кие кудса азорсь! Рьвац фатязе миленять, сувась горницяв, сей-тов варжаксни, Миколь костонга аф няеви. Мзярда ся тага макссь вайгяль шкафть фталда: — Сельмоневок афольхть вана лангозт! — авась шарьхкодсь, мезьса тевсь. Мирдть тоста аф таргасак, шкафсь ськамот аф шашфтови. Тяфта шкафсь арась Миколенди эсь лацонь кяшема вастокс. Сай копордафста, эци шкафть фталу и ушеды рьванц пикссема валса. Тя ёткть повонды аф аньцек Машанди. Лима сюна валса лятфтасыне рьванц сембе раднянзон. Аньцек аф ламос ульсь кудса азоркс Миколь. Сась весть лямбоняста. Щамонь апак кайсек, ниле пильге лангса эцекшнесь крепостезонза. Но пряц повсь плманжа ёткс. Кеподезе прянц, шарьхкодсь: плманжатне рьванц. — Э, кие кудса азорсь? — кяжиста кизефтезе рьвац. — Тон, Манюша, тон! Миколь эста нинге весть варжазе миленять таньфонц. Кие аф содасы, ялгат, мезе стамсь миленясь, азса: миленясь — тя скалка. И вот Миколь ся скалкаса, мзярда повсь тиенц скалкаса, сон шарьхкодсь, кие всё-таки кудса азорсь. А тинь кудсонтт, ялгат, кие азорсь? Азондость, тяштесть. Уледа шумбрат, васедемозонк.